Bugün 16 Aralık 2025. Bugünkü değerli konuğumuz Zazaların önemli hikayecilerinden yazar, şair Bekir Coşkun'la, Bekir Şimşek'le birlikte olacağız. Hep isimde hata yapıyorum. Beni bağışla. Estağfurullah. Evet, onunla Zazaca hikayeler dinleyeceğiz. Merak eden, Zazacayı seven tüm insanların bu programı izlemesini diliyoruz. Bekir Bira, hoş geldin. Sağ ol, teşekkür ederim Mahmut Bey. İyi akşamlar, iyi yayınlar. Sağ olun, var olun. Bu akşam gene yeni bir hikayeyle başlıyorsun. Bu hikayemizin geçtiği alanları da anlatabilir misin? Evet. Hikayemiz, hocam, şeydi, Zazaların yaşadığı üzerinde, coğrafyanın üzerinde anlatıyorum. Atalarımız anlatmış, o ona, o ona, birkaç kuşak bize gelecek kadar biz de anlatıyoruz. Yani kısmet birdir, iki olmuyor. Hikaye anlatacağım. Peki, çok teşekkür ederim. Fazla zaman kaybetmeden Bekir Şimşek kardeşimizden Zazaca hikayeyi hep birlikte dinleyelim. Size buradan saygılar, sevgiler gönderiyorum. İyi ki varsınız Bekir Bira. Saygı bizde de hocam. Tüm dinleyenlere teşekkür ediyorum. Ez vana weş bê, manê weşêd bê. İyi ki Zaza TV de Ay ki Zaza TV de xeftêno, ay ki wêra şuxulêno, ay ki îş keno, ez hemîna vana weş bê, manê weşêd bê, rayirê şima rayş bo, şima rê serkewtiş wazena. Ma Beşî var ewta bo. Ma ewta de, ma vanî verê ma vatê estanik, ma haka vanî mesela. Şima rê yew estanika şîrîn, estanika weş, estanika ayak qedîm halk Anadolu de, ay yerleşmiş halk, ziwano weş, ziwano şîrîn, ez ê ra vana. Înan bikî ay tira fehm biko ko zaf baş bo. Vanî zemanê verê de, vanî yew merdim bi, zaf feqîr bi. Maya min a rehmetî vatê lacê mi, vatê rizq yew, vatê di nêbeno. Vatê tanzî ra zavêr nêvazdena. Vatê rizq yew. Vanî zemanê verê de yew merdimo feqîr beno. Ey şew û roj xeftêno, nêxeftêno, îdare jê kemîyo, veyşano. Vanî no veyneno, awk nêveyneno, awk veyneno, no nêveyneno. La îlac û ekmek vanî, no mehtac. Ey rojê yeno ke cenêke ra xo ra vano, cenêkî vano ha, vano wela vano eno gurê min nêbeno da. Ez gerekî ma xo rê şêrî yew ca, yew îş bikî, yew şuxul bikî, ma loqmê non borî. Ez hetanê şand hemalîya şarî kena, ez baro giran wegêna, ez ana vazdena, ez ana vazdena, feqet çî mi dest nêkeno. Ma xo rê şêrî cay, ma şêrî yew hemalê bikî, ma şêra yew ca gawanê bika. Vanî pê sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê ma zî vato ki yew merdimo ki zaf feqîr bi, wa xo rê şêro gawanê biko. Vana halê ma şêrî yew dewak cayê gawanê bibo, şiwanê bibo, ma şêrî ez xo rê gawanê kena. Vana zaten tim nebîyê Homay, pêxemberanê Homay, vana în zî hemîna şiwanê gawanê kerda. Hemîna heywan hewne, ma zî şêrî. Ey persenî ma vajî sewk gêrenî vajî kam de kinar esto, kam de kinar esto. Ez ewk vajî welatê Amînî de yew dewa şên a, yew dewa weş a, yew dewa awk verda, yew dewa tarîx û eserî verde pêro motîf kerda ya. Motîfê ci est. Ey perseno yeno wêra ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra yeno tîya dew. Ma vajî şono pîlê dew, muxtarê dew veyahut yew rûsipî, erîşte de perseno, vano şima rê şiwane, gawan çî lazim nîyo? Eno vano heyra, vano ma rê lazim o, vano şiwanê ma çin o, vano eger ti bikî se ma danî to. Ey verê zî dew marsela her kes çand hebî bizî girotê, dekerdê têma, yew şiwane bînê serê sibay berdê şan derdê. Ey eno başle keno heywananê xo ewnêno, şono heywanan ver rocê, di rocê, hîrê roj şono. Feqet rocê ewnêno kî yew biz manê bizana extiyay rayî ser na şî. Dîrê saetîna pey biz rayîrî ser na amey. Eno roj dişmîş beno vano heyra, vano eno biz şî ku, ena biz ewta ra şî, gonê ja pirê şit bî. Ey vana ewta ra şî, vana dayîşta amey, gonê ja veng û varitî. Vana ena biz şona kura. Vano ez rojo bînê, ma vanî nimacî, rojo sibayên vano ez ko xo bida bendê ena biz, ena biz şona kura, ez ko hela dima şêra. Ey rayîrî ser nano ha ûta biz nimacî beno dî ki hetê manê roja biz manê colê bizana extey vera xu da zinarê xuşxuşoy. Ey o zî dima şono, ha ûta, ha wêra, ha ûta, ha wêra dima şono. Dîk biz wêra ro şî war, şî manê yew şeqalî û eger yew mêrdimanî ku wêra, ma tira vanî zayît, yanî yew mêrdimo abîd o, ehlê Homay o. Wêra eger xo rî zikir keno, eger niga jê seqet a, eger destê jê seqet o, o eg wêra o. Xo rî wêra bi qasê înancê xo zikir keno. Dîk ena biz şî memikê xo da bide deke fekê jê, enî mêrdimî şitê xo werd û memikê ja qedîya, mêrdik mirdî bi, biz gilan rayîrî ser na hamê manê bizan. Ey eno şiwane rayîrî şer nano şono hetê abîdî, ma vanî wêra hetê abîdî şono. Yanî zayît wêra kewto na sulus. Vano heyra, vano ena biz, vano ti çî, ti çi kesî ewta de? Ena biz ez heta şan çirênena û ena biz rayîrî ser nana yena hetê to. Memikê xo dekena fekê to, şit wena û gulana rayîrî ser nana yena manê bizan. Eno vano, vano heyra, vano gurê to mi çin o, vano fek mi ra vera. Vano heyr, vano eno gure heram o, vano biz ez weye kena. Ez biz bena yaban, ez awk dana, ez bena çirênena, ez nihay ja kena, xizmetê ja kena, vano biz yena şit dana to. Vano bow mi ra bow, vano ez yew zayît a, yanî abîd a. Ez ewta kewta sulus, ez zikir kena. Vano Rebbil Alemî, vano rizqê mi zî anawa daw. Vano bow ne niga min a, ne biza min a. Ey vano temam, vano to dest yew qelem esta, ti çî nusenî, çî? Vano eno çî yo, vano ti gere mi rî vacî. Eno vano bow mi ra bow, vano ez qayîl nîyanî guran vaja, vano ti zaf zor kenî, ez ko to rî vaja. Vano vaj. Vano heyra ez rizqa nusena, rizqa. Ti rizqa nusenî? He. Heyra vano ti rizqa eger nusenî se, la kanî rizqê mi kura o? Ez veyşan a, ez teyşan a, ez yabanana ya, ez şona heywanan rey û biza mi yena şit dana to. Ey ti mi rê rizq nênusenî? Eno vano heyra, vano rizq yew. Homawo pîl ewrehan de çi nuşto se, rizqê to ay o, yew nêbeno di. Eka vano eno rizqê mi se bika vêşî nêbeno? Vano ney. Ey vano ez çîrî vano, vano ez ena şiwanê kena, ez gawanê kena, ez heywana vero vazdena. Eka vano rizqê mi qet vêşî nêbeno. Vano hey rizqê to vêşî nêbeno. Vano vêşî binus. Vano ez nişna binus. Vano namê to çi yo? Ay abîd şiwanî ra vano kî namê to çi yo? Vano namê mi Ezîz o. Ama Zazay mi ra vanê Ezo. Vano bo mi ra bo. Vano bo to ena terh dîya? Vano bo şona. Vano şo zerê ena terh va, şo vac yew, di, hîrê, çer, panc vaz. Namê to wêra nuştew. Musluqa to wêra da. Yanî awka to yena, çirika to wêra da. Hele vên aw çand ra yena. Eno rayîrî ser nano şono, vano yew, di, hîrê, çer, panc, vano ewnî namê jê wêra nuştew. Wêra de yew çirik yena war. Namê jê Ezîz nuştew. Eger vana piç, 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 tayêk yena. Egê şarî vana şir, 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 şir gena. Ê sewbna merdima. Eno agêreno vano heyra, vano ê mi tay yena, vano ê şarî zaf yeno, vano ana wa nêbeno, vano ez kenena, vano ez kenena, vano belkî vêşî bo. Ey Abîd şiwanî ra vano bonî mi ra bo, vano nêbo, nêbo tu xo ser o gure bikî, tu wêra ya kera bişkinî ya tu gurêk bikî bo a zî peysêna. Rizq yew. Ewrahê to çi nusew, Homay pîlî çi nusew, nêbeno di. Ey vano heyra, madem kî ana wa o, adê xatir bê to, ez şona. Ey Ezîz rayîrî ser nano, ha ewta ha wêra, şand yeno ke, cenîya xo ra vano cenêkî, vano ha. Vano ma rê gawanê nêbena heyra. Vano qey mêrdek? Vano eyro yew biza ma esta, eno di roj û rayîrî ser nana şona, memikê ja pirrî. Şona yew mêrdimê kor, ne ninga jê esta ne destê jê esto. Memikê xo dekena fekê jê, ê lawnena û yena. Vana mi vizêr taqîb ke, ez dima şîya, şîya hetê jê. Vana mi tira va lêa ti çî kes î, ena biza ma wêre ra yena hetê to. Memikê xo dekena fekê to, to lawnena û şona. Va mi ra va kî ez yew Abîd a, Zahîd a, ez ewta xo rî taet kena, ez rizqan nusena. Va mi va heyra ez feqîr a. Ena biza mi yena şit dana to. To qayte kena. Ma hêç qîmetê ena biz çinê bi, ti rizqê mi tikî nênusenî? Va mi ra va kî rizq yew di nêbeno. Va ti se bikî rizq yew. Va mi rike, va mi ra va heyra, va şo manê terh de, şo vac yew, di, hîrê, çer, panc. Va namê to wêra nuştew. Va rizqê to wêra yeno war. Hela bonî çirika to serî wa yena. Va mi rayîrî ser na, va şîya çirik ver, va ke ê ma yewaş yena, ê şarî vêşî yena. Va ez agêreya. Va mi va ez enê qebul nêkena. Ez tikî kenena. Va mi ra bo, eger ti bikenî se, aya awk zî birêna, rizqê to daha kemî beno. Fek tira vera. Va heyra mi xatir ay Zahîdî ra, ay Abîdî ra va mi waşt o va ez hameya. Va cenêkî, ma ez boş boş, ez warda guro veng ra, ez bizan vero vazdena, ez dewaran vero vazdena. Va lastikê mi dirênî, cilê mi dirênî. Va eno guro veng vaz nêkena. Va ma şonî. Ey va mêrdek ti zanî. De wexto tu gawanê nêkenî, ez zor nişna to ra vaja şo gawanê bike. Nima jî beno, ey de her kes mêrdimo feqîr. Wexto ke feqîr bî, her kes kê ra vano delû. Dewijî tira vanî de Ezo delû vanî. Ezo dewar ca verda û bizî ca verda, van ma sekî. Ma xo rê yewna gawan tojî. Ey Ezo dano piro, welatê Ominî ra dano piro, ey mêrdimo feqîr o. Verê ma vatê de ne çinê bi, ya herê jê bi, ya istora jê, ya devê jê, ay wa guran deko rayîr ser şînê. Ey Ezoy ne herê jê yo, ne deva jê ya, ne istora jê ya. Nigan şono. Eyro ma vajî tumufilî vecîyay, erebê vecîyay, teyarê vecîyay, însan winî şono. Nigan dano piro welatê Ominî ra, ha ewta, ha wêra, ha ewta, ha wêra. Şono, ma eyro ma vajî Erxenî. Erxenî wextê Osmanlî de niha bî. Osmanlî bî, şehîr bi. Şono Osmanlî, wêra yewî nêsasneno. Feqîr o, xwu rê tebera maneno. Yew dêsî ver d roşeno, yew mêrdim xiyalê xwu ser nano. Eger hanî ku wêra yew mêrdim ronişte wo. Yeno hetê jê, vano qey şima serê siba ra ewta roniştey, tu û cenîya to, herhal hetê to ronişte ya. Vano, şima qey ewtay? Eno vano, wellahî, vano, ma feqîr î, cayekî zî çin o, o vano, ma ewtay. Ey vano, ho şima rê eno tay non bigê borênê, ele vên se beno. Tay non dano jîn, în wenî, ey ay mêrdim xwu çima keno, şan zî beno, înê manî ki wêra. Ey mêrim vano heyra, vano şima emşo ewta tebera yî. Ez eno kilît dana şima, banê qiralî yo. Qiral gêno roşeno. Xwu rê yew qesra weş virayşta, enî banê jê roşeno. Emşo şêrê wêra tede bê. Ez, nimajî kilîtan berê bidê mi, ez zî naya. Eyro ma vanî emlakçî, vanî ma delal az. Ey ay kilîtan benî danî bide, Ezîz şono ay ban di beno, a şew wêra beno meyman. Ey Ezîz wexto ku wêra beno, aya şew ey însan o, to dî ma vanê însan o, beşer o, her kes nefsê jê esto. Aya şew cenîya xwu reyde şa beno. Ey ay çax zî wextê Osmanlî zî înanc musulmaney bî. Vano bi înancê xwu, bi nihayê xwu reyde vano ez gere tay aw germ ka ma xwu bişuwê. Ey gêno, ma eyro vanî kuçilan, wêra zerê banê yew kuçilan tay îzim ano ser nano. Yew qişxane zî wêra aw dekeno, vano ma germ kî xwu bişuwê. Ey gêreno tay îzim bigî, hewnîno manê yew dêsî de, eger yew qoncê dara mazêr wêra do. Eno vano, vano ez ku enê qoncî veca, bera deka binê tencîrî, pey awka xwu germ ka, de manê dêsî do ku ez ku yewna kerra deka herinda jê. De ku qiral va se. Ey gêno qoncî kaş keno, kaş keno, kaş keno, qonc wexto vecêno, dîk xurr, torbê altuna bina vecîya. Torbê altuna bina vecîya, ey kêfê jê yeno, altuna gêno, yeno cenîya xwu ra vano heyra. Vano wellahî altunî vecîyay. Vano ma bî zengînî. Vano a hazîne, vano ê qiralî zî nîya, vano ê rewên ewta menda. Ma nêzanî kam de qiralixi ra menda. Ey altunayê xo dekeno yew torbe, fekê jê besteno, aw germ kenî, xwu şuwenî, ey eno bi zengîn. Serê sibay bi dîkay delalî ame va, delalî emrê nayo. Ê qiralî, yanî ma êro eto, xizmetçî jê yo. Vano heyra ay kilîtan bid mi û vano qiralî vato ke tay mêrdimî estî, yenî banî ra ewnînî, belkî banî bigî. Eno vano, vano qiralî banî ra va çand e, eno vano vato 100 heb altun. Vano 100 heb altun, vano ya, vano hon qar birayî, hon tu rê enî 100 heb altuna bigî, ber bid qiralî, ez ban gêna. Yanî perê to kure erdî. Heyra, vano to rê çi lazim mi, kure erdî. Altunê min î, ez dana to, ban gêna, ban bê mi, vano bê to. Ê en delalî vano, vano yewna, yewna niha, yewna kilît, ma eyro vanî emlakçî, o zî delalî yo. Vano ê heto, vano şina ay kilîtî zî gêna yena. Vano şo, şono veyndano ay kilîtî gênan, vano heyra, vano eno 100 altun mi da qiralî, eno yew altun zî wa enê delalî rê bo, wa heqê to bo. Ey kêfê jê yeno, nihay danî bide. Kilîta danî bide, ey Ezîz bi zengîn. Wexto merdim zengîn bo, perê jê zaf bî, dostê jê vêşî benî, merdimê jê vêşî benî, ay kê bişasnî zî vêşî benî. Her kes vano Ezîz aqilî yo. Ezîz Ereb ay ziman ustor gêno, deve gêno, dukana akeno, pere bi zaf. Ay ban gêno, yewna ban gêno, beno zaf. Ey Ezîz şo zeman bê zeman, şo zeman cenîya jê zî lisêna, cenîya jê zî yew gede ana dinya. Namê cenêk zî, namê lacekî zî Emîn pananê. Ey eno rojê dişmîş beno vano heyra, vano eno ez şîya welatê Amînî de. Manê zinarê xuşxuşoyî de vano yew abîd wêra de zikir kerdê. Kewt bi înzîba. Vano ay merdimî mi ra va kî rizq yew nêbeno di. O vano heyra, vano ay çax ana wa, aka vano ez zengîn a, malê mi zaf o, heme çî mi zaf o, vano enî gureko se bo? Vano qey ana wa bi? Vano ê mi ra ana va, vano abîd zûrî nêkeno. Înzîba de bi zikir kerdê. Vano ez gerek şêra ê veyna. Ey ma vajî a ray, raya verî bi nigan şi, ena raya peyên ey Ezîz bîyo zengîn, ustora xwu nîşeno, welatê, ma vajî Osmanlî, heta welatê Amînî yew roj yeno. Yeno rayîrî ser, eno hawta hawira şono zinarê xuşxuşoy, eger abîdê jê ega înzîba do, xo rê zikir anceno, bira hêç dinya dişmîş nêbeno. Eno şono vano selamu aleykum, vano aleykum selam. Vano to mi ra va kî, ez Ezîz a, namê mi Zazay vanê Ezo. Vano to mi ra va kî rizq yew di nêbeno. Rizqê mi bi di, ez zengîn a, banê mi zaf î, ustorê mi zaf î, devê mi zaf o, ba mi girot o, Heme çî mi zaf. Ino abîd vano, Allah Allah. Vano ti yanlış nî? Vano ne, ez yanlış nîya. Ey vano ti yanlış nî? Vano hela rayirî ser ne. Hela gilana şo manê ena terh de, va ê pancina awk çirik yena war. Hela bewnî, awka to eynî yena ya keme ya? Eno rayirî ser nano şono ki awka jê eynî ya. Gilan çip, çip, çip tay kena. Eno vano heyra, vano awka mi hema aywa ya, awka mi vêşî nêbîya. Ama vano perê mi zaf î, vano malê mi zaf o, dikanê mi zaf î, heywanê mi zaf î, vano xizmetçî mi estî, vano pere bi zaf. Pekî vano eno se bi? Abîd dişmîş beno, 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 vano Allah, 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 Allah. Pekî vano Ezîz, ez yew çî to ra persa? Vano perse. Vano cey misafirê to, pî to, maya to, yew hame û kê şima di beno? Ezîz vano ney. Pekî vano Homay, vano cey, vano yew keyn gedê medê cey çî daw to? Vano yew gede daw mi. Gede daw to e, namê jê çi yo? Emîn o. Vano bo Ezîz. Mi ra bo. Gilan şo terh de, rayir şo, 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 vaşt 15. Wêra çirika 15i de namê gedê to nuşte û namê jê tira, vano Emîn. Hela veyni, a awka çirik senî wa yena war? Eno şono, şono hewnîno ki maşallah, a awk vana çir, çir, çir yena war. Çir yena war. Eno agêreno, yeno vano, aya awk vano zaf yena. Awk zaf yena he. Vano, bew birayê mi, hişê xwu ban serê xwu. Vano, eno rizqo ke ti wenî ê to nîyo. Ê gedê to yo. Ê Emînî yo. Eno rizqê jê yo, rizqê to yew di nêbeno. Eno rizqo ke ti wenî, rizqê gedê to yo. Rayîrê xwu ser, şo kê xwu, kê xwu di roş. Duan bik, Homay xwu rê duan bike, vaj, ya Rebbî, to eno gede daw mi, tê salih bikî. Eno rizqê jê yo ti wenî. Eka vano rizqê enî gedî yo, ez wena vano. E, ey vano tamam, hadi xatir bî to. Ey Ezîz, rayîrî ser nano ma vajî welatê Omînî ra gilana, edi artık zengîn û istora jî esta. Ha ewta ha wêra şono welatê Osmanlî. Şono wêra, cenîya jê vana mêrik ti amey, vana willa ez ameya hurma. Ez ameya da. Ame çi vano? Vano eno rizqo ke ma wenî, ê ma nîyo, eno rizqê Emînî yo. Ê gedê ma wo. Ez şiya ay abîd wêra bi. Mi ra va kî, va şo awka xwu ra bonî. Ma şiya awk ra winîya, ekê ma vana çirp, çirp, çi bîye va şiya. Va şiya ê gedî ra winîya, vana şir, şir, şir yena. Va eno rizqê gedî yo ma wenî. Eno rizqê gedî yo ma wenî, e, va ma gerek qîmetê gedî zaf bizanî. Ma nêzanî kam rizqê kamî weno. Ma ra esta rizqê maya xwu wenî. Ma ra esta rizqê gedê xwu wenî. Ma ra esta rizqê xwu wenî. Rizq yew di nêben. Semedê ay way, ma kura şêrî ma şêrî, rizq yew di nêben. Wazena zaf waz, wazena tay waz, wazena ti senî wa şonî şo. Rizqê to yew di nêben. Ewrahê to çi nusîyaw, rizqê to ay o. Semedê ay way, ez ewta vana gelê Zazaya, çi ma dest esto se ma şikrê xo ay bikî. Rizq yew di nêben, zaf xo mebetlnê, ma malê dinya rê zaf dişmiş nêbî. Ma bi ziwanê xwu, ma bi irf û adetê xwu, ma bi kulturê xwu, ma bi gelenek gîdenegê xwu, ma bi yewna rê qalî bikî, yewna rê persî. Wa ziwanê ma zî vinî nêbo. Semedê ay way, ewta estanika ma qedêna. Ez vana gelê Zazayan baş bê, manê başêd bê, weş bê. Ez şima hemînen serkewtiş wazena. Weş bê. Bira, Mahmut Bey, he. Bir de sana küçük bir sorumuz var. Bizim bu yaptığımız yayınları nasıl buluyorsun? Bu konuda görüşünü de öğrenmek istiyoruz. Seninle 100'e yakındır yayın yapıyoruz. 97. yayınımızdır bugün. Evet. Bunlar, hani bizim yaptığımız yayınların bir halkımıza bir hizmeti var mıdır? Nasıl yorumluyorsun? Hocam, hizmet vardır. Şimdi bu hikayeler her halkın bir geçmişini ona hatırlatıyor. Şimdi Evet. Zaza halkın da çok zengin bir geçmişi var. Şimdi bunlar atalarımızdır, dedelerimiz, nenelerimiz, geçmişimiz birbirine anlatarak anlatarak buraya gelmişiz. Ben de anamdan, dedemden, çevrede duyduğum bu hikayeleri burada dile getirmek istiyorum. Ey, tabii ki sonuçta şöyle bir olay var. Bir insan olarak ufak bir boşluk varsa bazen dolduruyorum. Yok, çok büyük desteğin var. Çok güzel de anlatıyorsun. Eminim çok insan da sizin bu yayına katılmanızdan dolayı ya bize mesaj yazıyorlar ya söylüyorlar. Sizi, herkes sizi çok takdir ediyor. Ben size çok çok teşekkür ederim halkımız adına. bitiremem. Hikaye 1000 tane de anlatırım. Hep değişik değişik hikaye. Vallahi maşallahın var yani, şimdiye kadar bizim şeyde, yayında bırak, televizyonlardan bu kadar hikaye anlatılmıyor televizyonlardan. Ya anlatırım ben şimdi. Hikaye anlatıyorum. Evet. Bir de şimdi bu başka yayınlar, TikTok'lar var. Oralarda gelip geçicidir. Onlar oraya takılıyorlar. Eğitici, sizin gibi böyle güzel Zazaca anlatacak bir hikaye, bir soruyu cevaplama durumları yoktur. Yok. Evet, sağ olun, var olun. Ben size çok çok teşekkür ediyoruz. Biz de teşekkür, bize de hocam. Hadi iyi akşamlar. Evet, çok güzel, haftaya gene buluşmak dileğiyle. İnşallah.